Cerea, ancheuj i vërdoma 'me as fa a comandé da bèive an lenga, mach che quand as mostra ëd fasson didàtica ës soget, ëd sòlit as va a comandé da bèive ant na piòla o ant un barèt. Mach che mi, nopà, im sarìa fàit na bela figura dle bale con la cambrera a andé a pijé un vìdeo ansì tant balenga ant un leu pùblich. E donch i comandrai da bèive diretaman a ca mia, grassie a mia maravijosa cusin-a svicia, e i peule vëdd-la sì daré, fornìa dij pì modern artrovà dla técnica domòtica për le cusinere dl'avnì. E bin, cusin-a svicia, iv arcòrdo, a l'é nen na fumela fija ëd mè barba con n'àut cossient d'anteligensa, ma ant ës cas-sì a l'é pròpi un tòch ëd mobilia con tute soe part: ël frigo, ël forn, ël gas, la lavapiat, ël lavel, ansoma, capisse. Për anvisché la smart kitchen as canta, mach che mi, cioè, as canta, t'arconòss la vos, ma mi l'hai già anviscala prima përchè parèj a l'é scaudasse e përchè peui im vërgògno mi a canté e già parèj i më smon-o pì che lòn deuv. Tacoma con ël diàlogh. Cusin-a svicia, prontme 'n tè. D'acòrd, monsù. Sò tè a lo susniss càud o frèid? Ah, giust. Càud, për piasì. A-i son quat tast ch'a peul serne. Nùmer un, limon e portugal. Nùmer doi, menta. Nùmer tre, fròla servaja, ambrun-e, àmpole, more, ribes ross, semin ëd pom granà, d'àutre còcole rosse sëcche e s-cianche, frise 'd feuje 'd rol otonal ëd la Val Varàita. A-i son nen le piòte 'd giari ant ës tè? Nùmer quat, canamìa e rabarb. Bon, la canamìa e rabarb, nò. A l'ha selessionà canamìa e rabarb. Nò, nò, nò. Bon-a sernùa, monsù. A la sèira ël rabarb càud a l'é na bòta ëd boneur. Nò, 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 deselession-lo, che scheur, via, gava 's rabarb càud, nò, che scheur. Torna andré. Monsù, sò tè a che tast a lo gradiss? Bòh, tant a l'é mach eva càuda, falo a la menta, va, ch'almanch a l'é col pì përfumà. Va bin, monsù. Sò tè a lo gradiss doss o mèr? Doss, doss, tut ël tast bon dël tè a l'é ël dossor, scusme. Sùcher da biarava, sùcher da cana o frutòsi? Ma sùcher da cana, va, ch'a l'é col ch'a dà col savor. A son stàit trovà pì sòrt ëd sùcher da cana. Buta col peruvian. A-i é franch nen col peruvian. Fa ben, monsù, a peul soasì fra col bolivian e la cana dla Falchera. La cana dla Falchera? Scusme, neh, ma da quand a l'é ch'a fan la cana a la Falchera? Eh, da pòch, fa ben, monsù. Da pòch, monsù. Ah, bon, buta cola dla Falchera, va, che s'a l'é neuva venta provelo. Monsù, ch'am disa mach vàire ne susniss. Ma, tre cuciar. D'acòrd, monsù. Buto col scadent al 12 mars? E buta col scadent al 12 mars. I son spiegame mal. I l'hai ciamà s'i deuv buté ël sùcher, col scadent al 12 mars. Òh, buta col scadent al 12 mars. D'acòrd, i buto ël sùcher ëd cana dla Falchera, col scadent al 12 mars. E butlo! I lo buto. I l'hai 'cò fatlo an toa tassa përsonal, cola macià 'me 'l pluch ëd vaca foresta. Òh, e brava, brava, brava la cusin-a, varda sì. Già, përchè cost-sì a l'é col macià ëd vaca foresta, përchè la vaca piemontèisa a l'é la bianca, e già, sta macia-sì a l'é nen na vaca piemontèisa. Va bin, va. E brava, va, varda, cusin-a, marlàit ti të smije tonta, ma marlàit it ses pròpi, ma pròpi brava, neh, pròpi dëgordìa, svicia, dësgagià, brava, aùssa. I son content. Ëd vaca foresta. Mersì, grassie abia, monsù. La FCA Corporation as complimenta con chiel për avèj catà nòsta cusin-a svicia Clitemnestra. Sì, va bin, però adess scota 'n tòch pì bin. Lòn a veul dì, cusin-a svicia, la sigla FCA dl'indùstria ch'a l'ha fate? Vërgògnte nen, via, via, via. Dime lòn ch'a veul dì FCA. Fàbrica Cusin-e Anteligente. Nò, nò, l'àut sust, col ch'i l'hai mostrate mi. Ma monsù, im vërgògno. Nò, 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 ti it ses na servidora domòtica, mi i l'hai pagate, a venta ch'it rësponde a mè comand. Ma pròpi FCA? FCA, FCA. Foma Caghé Ansema. Ah! I l'hai mostrajlo mi, neh? Eh, già, già. Pias-lo ël tè, monsù? Òhi, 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 l'é pa gram. Ël sùcher da cana dla Falchera? Ma sai nen, sai nen còs dì, a venta dì che sta cana dla Falchera a l'é, a l'é la cana dla Falchera. A l'é bon-a, neh, la cana dla Falchera? Ma dì ch'a l'é assé bon-a, òh, a l'é bon-a. Ah, i son contenta, i son da bon contenta. Ma it sas lòn ch'a diso, neh, che peui a l'é mach eva càuda, neh, sossì, neh, sì che la Falchera a-j dà col toch, a l'é pròpi bon-a. Nò, nò, përchè l'eva càuda parèj, nò? A-i é tanta ròba ch'a l'é càuda, a-i é pa l'eva càuda mach, a-i é la cicolata càuda, a-i é càuda, a-i é la bagna càuda, e peui s'it vase an América it treuve 'dcò 'l can càud, ma peui sta ròba parèj am pias da bon, a l'é pròpi bon-a sta cana dla Falchera. Ah, sì. I litra lainausmerkki hai mai vëddute ansì tant content, monsù. Va bin, va, va bin parèj. Ah, sì. I litra lainausmerkki hai mai vëddute ansì tant content, monsù. Che cazzo ha detto? Lainausmerkki hai mai vëddute ansì tant content, monsù. Doveva dire: i l'hai mai vëddute. I l'hai mai vëddute ansì tant content, monsù. Vabbè, ha detto quello. Puoi anche tagliarlo, sì, se no, boh.